Merheba şima rê embaznê, şima heme bi xêr amê. Ma reyna programê Kirmanckî Bimûsî de hemverê şima de yê. Embaznê, ma do ewro zî reyna babeta raweya waştişî ra dersa xwu dewam bikerê. Eke şima hedre yê, ma dest bi dersa xwu ya ewroyîn bikerê. Ferqê her di raweyan. Embaznê, ma hefteyanê bînan de behsê raweya waştişî kerdîbî. Ma vatîbî di beşê xwu estê, raweya waştişî di beşê xwu ya esasî estê. Waştişê nikayîn û ameyoxî û waştişê vîyarteyî. Ma behsê her di waştişan zî kerdîbî. Nika ma ferqê nê raweyan bivînê. Yanî ma bayla xwu bide senî bedilîyenê? Ma nimûneyan ser o ferqê nê raweyan yewbînan ra cîya bikerê. Ma cumleya xwu seba waştişê nikayînî wina binusî. Mîsal, seba waştişê nikayînî embaznê. Eke cumleya ma seba waştişê nikayînî bo, wa cumleya ma wina bo: Ez wazena bêra hetê to. Mîsal, ez wazena bêra hetê to. Tîya de cumleya ma de ma vatîbî wazena, yanî karê waştin goreyê kerdoxî kerd gêno, bedilîyeno. Reyna waştişê nikayînî de seba kar, seba bîyişê kar hema wext esto. No kar hama nêbîyo, la nika yan zî ameyoxî de do bibo, îhtîmalê ci esto. Eke na cumle ma gorê waştişê vîyarteyî binusê, o waxt ma senî nusenê? Waştişê, tîya de zî ma vajê waştişê vîyarteyî. Ez wazena bêra hetê to. Eke goreyê waştişê vîyarteyî ma binusî, ma vanê se? Ma vanê mi waşt biameyne hetê to. Mi waşt, mi, ez beno mi. Mi waşt. Na cumle ma goreyê waştişê vîyarteyî nusenê. Mi waşt biameyne hetê to. Tîya de embaznê, wext vîyarto û êdî nêbeno vîyarteyî de. Ez wazena bêra hetê to. Mi waşt biameyne hetê to. Tîya de ez hema eşkena nê karî bikera, la tîya de na cumle de vîyarteyî de no kar nêbîyo. Êdî wext vîyarto û êdî nêbeno ke no kar bibo. Reyna waştişê vîyarteyî de ma vatîbî waştin formê vîyarteyî gêno û beno waşt. Reyna waştox waştişê vîyarteyî de her tim halê anteye de yo. Ez beno mi. Reyna tîya de ma goreyê waştişê nikayînî nê karê xwu wina nusenê, waştişê vîyarteyî de zî reyna seke ma va, ma sey waşt nusenê. Reyna fîîlo esasî zî, eke bi bigîro, bi gêno û peygirê êneyî gêno. Yewna cumle ser o ma bivînî, ma vajê o wazeno şêro dibistani. Mîsal. O wazeno. Ez wazeno. O wazeno şêro dibistani. Hama îhtîmalêk esto. Hama beno ke no kar bibo. Nika yan zî ameyoxî de. O wazeno şêro dibistani. La eke ma na cumle goreyê waştişê vîyarteyî binusî, ma senî nusenê? Ma vanê ey waşt bişîyêne dibistani. Ey waşt bişîyêne dibistani. Hama nêşîyo, la êdî mumkun nîyo ke şêro na cumle de. Na cumle de hama nêşîyo dibistani, o kes, no kar hama nêbîyo, la no kar, îhtîmalê estbîyayîşê nê karî esto, la tîya de çin yo. Reyna o bîyo ey. Reyna waşt formê xo yê vîyarteyî girewto. Reyna yewna cumle ser o ma bivînê, ma vajê ma wazenê pîya nê karî bikerê. Ma wazenê pîya, wa karêk bo, ma wazenê pîya bikerê. Çîyo ke ma wazenê bikerê, hama nêbîyo, na cumle de ma wazenê pîya bikerê. La eke ma vajê ma waşt pîya bikerdêne, tîya de hema beno ke bibo. La eke ma vajê ma waşt pîya bikerdêne, tîya de no kar nêbîyo. Çîyo ke ma waşto bibo, na cumle de ma fam kenê ke vîyarteyî de nêbîyo, wext nêbîyo, çîyêk bîyo ke no kar nêbîyo. Reyna ma vajê yewna cumle ser o ma bivînê, wa cumleya ma cumleya persî bo. Ti wazena çi bikera, mîsal? Ti wazena çi bikera? Cumleya persî. Goreyê waştişê nikayînî. Eke ma na cumle goreyê waştişê vîyarteyî binusî, ma senî nusenê? Ma vanê, ti wazena çi bikera? To waşt çi bikerdêne? Ti beno to. To waşt çi bikerdêne? Wina ma eşkenê yewbînan nê cumleyan bidê têver. Embazêne, formo negatîf zî esto. Hem nikayîn hem vîyarteyî de, yanî her diyan de zî formo negatîf zî esto. Ma formo negatîf de hem seba waştişê nikayînî hem zî seba waştişê vîyarteyî nika nimûneyan ser o vînenê. La waştişê nikayînî de eke ma karê xwu bikerê negatîf, ma se kenê? Ma nê danê, yanî peygirê, biborên, vergirê nê ma anê vernîya karê xwu û karê ma beno negatîf. Fîîlo esasî de ma se kenê? Ma vanê bikera, yan zî ma vajê bêra, şêra, bikerê, nê karê ma yê. Eke bi bibo karê ma de, ma bi vecenê, herinda bi de ma nê nusenê. Ma nimûneyan ser o bivînê do hîna baş bêro famkerdin. Mîsal. Nika verî embazêne, seba waştinî ma waştinî bikerê negatîf, yanî ma bikerê neyînî. Ma cumleya xwu wina binusê. Ez nêwazena şêra uca. Mîsal, ez wazena şêra uca, ma wazenê bikerê negatîf. Ez nêwazena şêra uca. Cumleya ma êdî bî negatîf. Ez nêwazena şêra uca. La eke ma seba waştişê vîyarteyî na cumle binusî ma vanê se, mi nêwaşt bişîyêne uca. Mi nêwaşt, mi waşt. Mi nêwaşt bişîyêne. Ez nêwazena şêra uca, goreyê waştişê nikayînî. Mi nêwaşt bişîyêne uca, goreyê waştişê vîyarteyî. Yewna cumle ser o ma bivînê, ma vajê, ti nêwazena bêra, wa cumleya persî bo. Ti nêwazena bêra? Eke cumleya ma goreyê waştişê nikayînî bo, ma wina nusenê, ma wina kenê negatîf. La eke ma goreyê waştişê vîyarteyî binusî ma se kenê? Ma vanê to nêwaşt biameyne. To nêwaşt biameyne. Ma wina eşkenê nimûneyan ser o bivînê. Wa nika zî fîîlo esasî bibo neyînî, wa bibo negatîf. Senî? Ma vajê ez wazena nêşêra uca. Ez wazena nêşêra. Ez wazena nêşêra uca. Tîya de ma fîîlo esasî kerd neyînî. Ez wazena nêşêra uca. Eke ma na cumle goreyê waştişê vîyarteyî bikerê negatîf, ma senî kenê? Ma vanê mi nêwaşt nêşîyên uca. Ez beno mi, mi nêwaşt. Yan zî biborên, ma tîya de mi waşt nêşîyêne uca. Ma eşkenê wina nimûneyanê xwu bidê. Embazêne, tayê wextan de waştin bi eke yeno têhet. Yanî hem şert esto hem zî waştiş esto. Ma nimûne ser o bivînê, ma vajê, eke ma wazenê heqê xwu bigîrê, ganî ma vengê xwu berz bikerê. Mîsal. Eke ma wazenê heqê xwu bigîrê, ganî ma vengê xwu berz bikerê. Tîya de seke ma va, eke û ganî pîya mîyanê cumle de ma eşkenê bi rehetî bixebitnê. Hem şert esto, hem waştiş esto. Tîya de seba ke ma heqê xwu bigêrê, şert çi yo? Berzkerdişê vengî yo embazê. Ma eşkenê nê hem waştişê vîyartê hem zî waştişê nikayînî wina bidê têver. Embazê, ma ame peynîya dersa xwu, dersa ma tîya de qedîyay. Ma do hefteyna reyna na babet ra dersa xwu dewam bikerê. Na gam xatirê şima.